Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Sicangicangit a senai, imaza i tua 2 kayan, imaza i tua 1 karan patje 22 karan. 耶利米哀歌2章1節到22節。Miseleman a i Siung tua kinamalji nua Cemas, siveric azua na kemasi tjarivavaw a kinanguaq nua Israil, ka keminamalji a Cemas tuazua qadaw, kumalji a umaq nimadju a Cemas, siveric uta. A qinaljan nua sepasa Yuda, qulipen nua Cemas a ljemita. Ini angata ka pinaula, ka keminamalji timadju, revuren a sinilakev a veljiut tua kadjunangan. Sa pakisiaqi angata azua kuning katua a vavuluvulungan a rurasurasudj, qulipen a picul nua Israil a caucau tua kinamalji nimadju. Ka mangtjez a qalja a remivu inika qeljingen nimadju, maru sapuy anga timadju a ljemama tua nemanga, a qemulip tjanuamen. Na venaceng timadju tua tivilatan a pasa tjanuamen, a namaya tua uri penana tua qalja, a nia sinkiljivak qecin nimadju a mapuljat, a kinamalji nimadju maru sapuy a sicaca a pasepulinget tua Yirusalim. Paru qaljain nua Cemas a Israil a caucau a mapuljat a mapalak, sa a revur a pusividayan katua umaq nua huangti nua Israil, sa masan cemecemel anga, sa patjeluqiyanan a qaung nua sepasa Yuda a caucau. Kapalaken a nia kakaqepuan a drehai a umaq nua Cemas, sa qulipi nua Cemas a sika a palisilisian katua a sisekesekezan a qadaw i Siung. Makinamalji timadju sa bisibisi a huangti katua parakaljai. A Cemas siveric a papatjavangan katua namasan paravac a kakaizuanan nimadju. Sa a parevuran tua qalja a veljiut tua umaq nua huangti. A i tua umaq nua Cemas namaya tua palisilisi tiamadju a araqauqau a qelingalingan. Na penenetj anga Cemas tua a remevur sa ljekuyai a veljiut nua i Siung. Inacepang anga tua calis, saka na kemalja a mapenetjan anga a ljemekuya nimadju. Pai, a papeseljaseljangen a maipu a laliazavan katua a veljiut, a paljing i cacavalj, a mazepul anga tua a namapeti a acilay. A taitekezan a tatukezan namapetipeti anga, a huangti katua a cungulan nua huangti, sinaw anga a kemasi qinaljan. Neka anga nu a patulutulu tua pinenetj nua Cemas a kakudan. Nianga ka a papacucunan tua sinipakeljang nua Cemas a marka rupakeljakeljang tua varung nimadju. A vavuluvulungan i Siung na qemiladj i kadjunangan a inika a matakaikay, na kemava a mapuljat tiamadju tua sika a puljupulju a kava, a qulu a vinusam tua qavu, a marka a maqacuvucuvung a vavayavayan i Yirusalim, na a pesuram sa a kebung a i kadjunangan. Inianga ka pacun saka sa ku maca tua ku siqauqaung, a ku varung na saqetju aravac, qemauqaung aken tua a sinrapayan a kapaula nua ku sikataqaljan, a lumamad katua kakedrian a malingac sa seqereng i kadjalanan. Tiamadju a patjelja qauqaung a kiqaung tua kina, inu a kakanen, inu a tatekelen. Tiamadju maru a namapasaqetju a na sereng i djalan sa pacacay i tua a vikilj nua kina. Sinikiljivak a i Yirusalim, a nemayaken a ivu, a nemayaken a semasa tjanusun? Tima namaya tjanusun a na secevung anga tua namaya tucu a siselapay? A su siselapay, maru ljavek anga a neka nu papatjezuan, saka inu anan a su puzangalan? A mareka ljavecaveca a rupaljayaljayan i tjanusun amin a venca a kinacaqu, a maburusi niamadju a vinarungan. Ka temaucikel tiamadju, sizaqaw a su pasalisaliw. A sinitaucikel a vencaveca a penuljat. Sa su papupiculi sakamaya tua inika kiumalj tua su pasalisaliw. A ti cemalivat a caucau sa pacun tjanusun seman paqeteleng sakamaya, sa ngarungilingaw sakamaya tua qulu a seman ljikayan tua kinaqulipan nua Yirusalim. Azua a tjaljananguanguaqan a qinaljan a kimavan aicu, a pinaka tua senai nua i kacauan anga a zemenger a qinaljan. A mareka su qalja anga mapuljat, seman vangavangan tjanusun, sa pakaqaruqaruti tua aljis tua duduan tjanusun. Tiamadju seman ngerilj a mayatucu. Tja kinapalak anga timadju, manu madjalun anga a qadaw a tja kiljaljavaljavan, ayaya. Tucu, mapasusu anga a kinemneman nua Cemas. Pinasusuan a sinipakipapaulingaw tjanuitjen ka tjaisangas, inika tjen a paulain. Qulipen itjen sakamaya a papulevanan tua qalja nua Cemas tua kinatjamakayan tjanuitjen niamadju. Tisun a i Yirusalim a su veliun, ulja mapasa tua Cemas sa kiqaung, a su luseq ulja maru zaljum anga a vaivaik i pana, a inika putjateketekan tua qadaw tua sulem anga. Ulja inika sun a taqed tua su qaung a palaulaut. Gacalju nu kavecekadan a vengin, gacalju nu mavalit a vengin, kisun a tjarautjaw a pasa tua Cemas, sa su papuljatan a su varung a kipaqeci tjaimadju tua kasaleselan a mareka su aljak a mapuljat, a maipu tua culjan a djemaladjalan i qinaljan. Cemas, pai pacunu a su pinakalemuan a caucau a mareka vavayavayan, kemakan anga tua mareka sinikiljivak a lumamad a aljak, a mareka parakaljay katua rupakeljakeljang tua su varung a Cemas, qeciqecin anga pitua umaq na Cemas, a mareka vavuluvulungan katua a tjau ka qacuvucuvung, namaya uta a macacay i djalan i qinaljan. A mareka maqacuvucuvung a uqaljaqaljay katua vavayavayan macacay tua takit nua qalja. Su qecin tiamadju ka keminamaljimalji sun tuazua qadaw. Inika su kinasaleseles angata. Su djauljen a mareka ku qalja, sa kalevaleva tiamadju a pulinget tjanuaken, saka na remineku tjaravac a palingulj tjanuaken. Neka nu makaya mavilad tua su sikinamaljimalji a qadaw, qecin a mapuljat niamadju a mareka nia pinapeqacanga a nia sinkiljivak a mareka nia aljak. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinan apulu a kai, imaza i tua 17 a karan. Tucu mapasusu anga a kinemneman nua Cemas. Pinasusuan a sinipakipapaulingaw tjanuitjen ka tjaisangas. Inika tjen a paulain, qulipen itjen sakamaya. Papulevanan a tja qalja nua Cemas tua kinatjamakayan tjanuitjen niamadju. Aicu kai imaza i tua 耶利米哀歌2章17節. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 上帝定意如此行. Varung nua Cemas, pinasusu sakamaya. 上帝早就透過先知宣布他的審判信息，無非希望以色列人能悔改，不至於走到滅亡的地步。整卷耶利米哀歌當中，被喻為錫安女子的以色列百姓，無不同意先知的看法。上帝的審判是針對耶路撒冷的悖逆、不肯悔改的作為。 只是先知耶利米難以明白的是，儘管在上帝的全能之下，人民的心為何充滿冷漠無感、不願屈服和遲鈍？耶路撒冷最後被上帝離棄，受黑雲籠罩，不得再見他的面。 這與過去以色列民在曠野時有雲柱在他們前面，象徵上帝的同在、引導和保護，形成了強烈的對比。 Aicu mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman. A varung nua Cemas, sipasusu sakamaya, lja tjen a na kemeljang a kiumalj, lja tjen a na kemeljang kipapaulingaw tua tja kinitjaivan tua tja Cemas. Nu ini, nu aya ini sakamaya, nu ui, nu aya ui sakamaya. A tja kinitjaivan tua tja Cemas, masanitalj sakamaya, neka nu tja pudrusa, neka nu tja sikalekelekan tua tja kinitjaivan tua tja Cemas. Nu na kemasauran itjen tua tja Cemas, amin a kiparain, amin a kiumalj itjen tua Cemas, mana uri kemasi tua vinarungan nua Cemas, sa maumalj a kikaku nua tja Kama Cemas, ini anga ka tjen a uri paselapain, ljakua nu inika tjen a na kemasaluan sa tja inika na kiparain tua tja Kama Cemas, aicu a tja kedusuran, aicu a tja semaneka tua tja Cemas, tjara izua tja siselapay, tjara maqulip itjen, ayaya pasemalaw, a palalaway tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, lja tja kineljang, sa tja kipapaulingaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, 上帝透過先知對以色列人的邪惡作為提出警告，應成為今日教會的省思。 Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a uri tja kinemnemin, lja tjen a na gemalju a kinemnem aya ken a pasemalaw. Ka inuli. 上帝啊，求你憐憫我們的軟弱，幫助我們從歷史學到功課，使我們不至於偏離你的道路，而重蹈覆轍。 奉主的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miselaselang a semupu, kilaruay tua kai nua Cemas, lja tja pinaenetj sa tja pasusui. Sa tja namakaya na setjadjalan tua varung nua tja Kama Cemas, aya ken a pasemalaw. Saka palemek nu izua inika namaljenguaq ku sinupuan, lja mun a na pazekatj sa nu kilaruay a mumalj, a gemalju a pacun a sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman nua tja Kama Cemas tjanuitjen a mapuljat a sinikiljivak nimadju. Saka maljimalji, lja tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安.